ကကောက် မင်္ဂလာႏဒျာႏသနေအောဝ်ႏ။ နမ ဟန်ႏသနီꩻယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ဝါႏခေါင်လာဆန်ꩻ 14 နီꩻ၊ အင်္ဂလိပ် 27၊ 8 လာ ပင် 2026 မွူးနီꩻကျာႏသပတေးနီꩻ သွဉ်းသီး ဝေင်ꩻနယ်ႏကလော အုံတရက်နန်းတင်၊ တရက်ဒုံချေကုံ၊ တရက်ဒုံတော၊ တရက်ဒုံခရွေ ကမာꩻလွေꩻဒါႏ ပွယ်ꩻစရေးတံ ပွယ်ꩻမဟာဒုက် ပထမအလဲင်ႏနဝ်ꩻ တရေတရေပေ အောင်ႏမျင်ႏ ထွူသွတ်လွေꩻလဲဉ်းသွတ်တဲင်ႏတ နဟန်ႏသနီꩻယို ဖြာꩻတကာႏ ဖြာꩻမေ ကထွာဒါႏ ခွန်တငိုင်းတွမ်ႏ နင်ႏခမ်းပိုသီး နဟွုန်စူလမ်းကိုနဝ်ꩻ ဟန်ႏသနီꩻယိုနဝ်ꩻ ပါတွမ်ႏ ဗွေႏသရာႏတောႏ ဗွေႏသံဃာႏတောႏသီး ပါတွမ်ႏ ဖြာꩻတကာႏ ပါတွမ်ႏ နွို့မꩻနီꩻသားတကာႏ အမျာႏသီးဖုံႏ ပင်ꩻသဲင်ꩻချာ နီဗွေႏဘုရာꩻရွုတ်ထုတောႏ ကျောင်ꩻတရက်နန်းတင်ကို ဒျာႏနဝ်ꩻသနေအောဝ်ႏ။ နမယိုနဝ်ꩻ အောဝ်ႏရန် အောဝ်ႏကျန်ထန်ႏ နီသွဉ်းသီး ကျောင်ꩻတရက်နန်းတင်ကို ဒျာႏနဝ်ꩻသနေ။ ပွယ်ꩻခထန်ႏတ ကျောင်ꩻတရက်နန်းတင်ကိုတဲင်ႏတ ကထွာဒါႏ နွို့မꩻနီꩻသားတကာႏ အမျာႏ ပါတွမ်ႏ ဗွေႏသရာႏတောႏ ဗွေႏသံဃာႏတောႏသီး နေတွမ်ႏ ဗုဒ္ဓသာသနံ စီးရမ် တိတ်ထတု စွုမ်ႏလဲင် စွုမ်ႏခရွတ်တဲင် တိုꩻစဲင်းလွေꩻ အခန်ႏ အွဉ်ႏထွူသွတ်လွေꩻ ဒျာႏနဝ်ꩻသနေအောဝ်ႏ။ နမ နမ်းသားနီပါꩻ ခရဲင်သံချမ်းသာ လိုရာဆန္ဒ ဗွေပျေဝါ စောဝါအကျောင်ꩻ နေတွမ်ႏ ငဝ်းငွါမေတ္တာ ဆုတောင်ꩻလွေꩻဖေႏပါ ဒျာႏနဝ်ꩻသနေအောဝ်ႏ။ ကကောက် ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ သနေအောဝ်ႏ။